มาจ้า อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากที่เฮาไปวัดมาเนาะจ้า อันนี้ทอฟฟี่ก็สิมาเที่ยวต่อจ้า ก็จะมาหาแวะกินข้าวกินน้ำเนาะจ้า เฮาก็สิมาแวะกินข้าวกินน้ำอยู่ฮาราจูกุเนาะจ้า ก็ใกล้ๆบ้านเฮาอะนะ ก็จะเป็นทางผ่าน เฮากลับมาแล้วเฮากลับมาแวะเนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าจ้า ฮาราจูกุก็มีหยังแปลกใหม่หลายเนาะจ้า เพิ่นพัฒนาไปหลายจ้า มีที่ท่องเที่ยว มีอาหารการกินหลายจ้า อันนี้พวกทอฟฟี่ก็จอดรถแล้วก็สิย่างเข้ามาเนาะจ้า ทางเข้าทางหม่องจอดรถเพิ่นก็กว้างขวางเด้จ้า นี่ คุณชายเฮาก็พาย่างเข้ามาอันดับแรกเนาะจ้า นี่ อันนี้ก็สิเป็นโซนของเล่นจ้า โซนระบายสี โซนของเล่นของเด็กน้อยเนาะจ้า พาลูกพาหลานมาเล่นปาโป่งก็มีจ้า ของเล่นหลายๆ มาเที่ยวกันหลายๆเด้อจ้า นี่คุณชายเฮาก็ย่าง น่าสิหิวข้าวละจ้า ย่างออกก่อนหมู่เลยพุ้นน่ะ ป๊าด มาจ้า มาเที่ยวนำกันเด้อ หม่องที่ตุ๊กตา ของเล่นหลายจ้า แปลกใหม่หลาย พัฒนาไปหลายเนาะจ้า อันนี้ทอฟฟี่ก็บ่ได้มาโดน นี่ อันนี้ก็ตื่นตาตื่นใจเนาะจ้า นี่เห็นอันอีหยังนี่ มันเป็นของเล่นของเด็กน้อยเนาะจ้า สำหรับอันแบบว่านั่งเล่นจั่งซี้นะ นี่ เพิ่นก็จะมีของเล่นแปลกใหม่มาลงให้เล่นเรื่อยๆจ้า พุ้นน่ะ คุณชายเฮาก็ย่างไปเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งจ้า สิได้อีหยังกินกัน นี่ล่ะจ้า จุดประสงค์ของเขา ย่างนี่ก็อยากมากินอันบิงซูจ้า มากินบิงซูนี่ มาฮอดร้านบิงซูเนาะ ปานนั้นว่าหิวข้าวเด้จ้า นี่ อันนี้คนก็ยังบ่หลายเนาะจ้า พวกทอฟฟี่มาฮอดประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่ล่ะ จำเวลาก็บ่ได้เนาะจ้า ก็สิพากันหิวข้าวนี่จ้า เบิ่ง มาฮอดก็มาสั่ง ไปตำบักกวางตำบักไก่เด้จ้า มาสั่งตำบักหุ่งกับพิซซ่า มันไปกันได้บ่จ้า ตำบักหุ่งกับพิซซ่าว่าซั่น เบิ่งแหน่ อันคนมักตำบักหุ่งก็มัก คนกินพิซซ่าก็กินเนาะจ้า พุ้นน่ะ คุณชายเฮาก็สิ พุ้นล่ะจ้า เน้นพิซซ่า อันตำบักหุ่งกับพิซซ่าเนาะจ้า กับทอดไก่ มากินนำกันเด้อจ้า หิวข้าวแฮงพุ้นน่ะ ทุกคนว่ามันไปนำกันได้บ่จ้า ไปไสมาไสก็บ่ลืมตำบักหุ่ง พุ้นคุณชายเฮานะจ้า ก็ตำบักหุ่งก็กินดูแล้วหั้นนะ เพิ่นก็บ่มักอยู่แล้วล่ะ นี่ เพิ่นก็เลยสั่งพิซซ่ามากิน พุ้นน่ะ เอา กินคำไปใหญ่ๆเลยเนาะจ้า หิวแฮงพุ้นล่ะ ป๊าด ทุกคนว่าเป็นจั่งใดจ้า เบิ่ง แซ่บอยู่เด้อจ้า กับข้าวเพิ่นน่ะ นี่ เสร็จแล้วเบิ่งจ้า กินพิซซ่ากับน้ำตำบักหุ่งจ้า ผู้ใดเคยเห็นแหน่ ไปกันได้อยู่เด้นี่ พุ้นน่ะ แซ่บเสยจ้า มาพุ้นน่ะจ้า หิวแฮง เบิดซุอย่างเลย เบิ่ง เทิงพิซซ่า เทิงตำบักหุ่ง เสร็จแล้วเพิ่นก็มาส่งของหวานจ้า นี่ก็จะเป็นบิงซู พุ้นน่ะ คุณชายเฮา มันอยากได้เด้อ เพิ่นอยากกินบ่จ้านี่ ป้า ของเพิ่นก็น่ากินเนาะจ้า พุ้นน่ะ แต่จุดประสงค์ที่คุณชายชวนเฮามาหม่องนี้เนาะจ้า ก็จะเป็นบิงซูนี่ล่ะ เพิ่นอยากกินหั้นนะ นี่จ้า ของเพิ่นก็น่ากิน น่ากินเด้จ้า ทุกคนว่าคุณชายเฮาเฮ็ดถูกต้องบ่ คอมเมนต์มาแหน่จ้า มาบอกทอฟฟี่แหน่ เบิ่งจักลาดอีหยังบุนี่ ทุกคนก็รอเบิ่งเด้จ้า รอกิน อันนี้ก็ลาดบ่แล้วจักเทื่อ หลังจากที่กินแล้วนั่นล่ะจ้า เฮาก็สิได้เดินทางกลับจ้า ในระหว่างที่เดินทางกลับนี่ ลูกสาวเฮาก็โทรมาเนาะจ้า น้องฟ้าใสนี่ ทอฟฟี่ก็ให้เพิ่นเบิ่งรถราง รถท่องเที่ยวหั้นนะจ้า มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆรถกอล์ฟท่องเที่ยวนำเด้จ้า ไปเบิ่งสัตว์เบิ่งหยังหั้นนะ มันเข้าไปข้างในอีก มันก็สิมีหม่องให้เบิ่งหลายอย่างจ้า ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็พากันมาเที่ยวเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้ทอฟฟี่ก็จะเดินบ่ทั่วดอกจ้า บ่ได้เบิ่งหลาย ก็แค่มากินข้าวกินนั่น บิงซูซื่อๆเนาะจ้า หลังจากนั้น คุณชายก็สิพาเฮากลับไปพักผ่อนนั่นล่ะจ้า ก็หลังจากที่เที่ยวมาเบิดมื้อเนาะจ้า ก็กลับไปพักผ่อน มื้ออื่นเฮ็ดงานกันต่อ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมทอฟฟี่เด้อจ้า อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของทอฟฟี่นำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจทอฟฟี่จ้า